Boa noite, boa noite. Kiambote kwa mpangi eto, kwa mpangi zeto, kwa kanda dia ukulu dia Ne Kongo. E unu diambu ivovela, diambu twavutukila, diambu di zimpangi zeto, Nsinga Ngola ye Matsanga ma Lau. Nzeye vo, edio diambu ngavova, divenge mpasi kwa atu. Kansi ankaka mpe amwene kiese vo, edio diambu diabambwele e mbundu. Vo lubambukidi mbundu, disongele vo, kikulu twavovela, diambote dininanga, ka tulendi dio loza ko. Ye baki nkanda wo papa Mpaka Zimene. Yani Mpaka Zimene, kakutsonikina kakukamba vo, ah! Wangi mwana eto, kio salu twavanga, salu kiambote. Edio diambu uvovele, didio dio atu vo, Nsinga Ngola ye Matsanga ma Lau, diambu dienene. Kansi atu kuna Damba, kuna yoyo cidade Damba, kazeye ko vo, vakala mpe muntu, nkumbu ani vo Mpaka Zimene. Yani Mpaka Zimene, yandi kele nata e luku, ukele vanika ima edia kwa atu, kwa yandi Nsinga Ngola ye Matsanga ma Lau. Muna 1966, kuna yo vila ye Damba. Yo vila ye Damba. Yandi papa Mpaka Zimene, yandi kele kuwavanika edia kwa atu wawole. Kizeye ko vo, Matsanga ma Lau yani Nsinga Ngola vo, mu luzingu kaka inanga, kansi ye mona vo, edia di diambu fwete bambula e atu e mbundu. Mpangi ame diaka, Kifumu Mwana, wizi kukamba, wangi mbuta, kuna Damba, ka bakele kaka ko Nsinga Ngola ye Matsanga ma Lau. Vakala diaka ye muntu nkaka, nkumbu ani Bayaya. Bayaya, yani ye Bayaya nani vo, Bayaya, nlatu nga kakala. Musi Bengela. Yani Bayaya, motorista o papa Kifumu nga kakala. E zo makalu ze papa Kifumu zikele nata e misambu. Yani Bayaya, i kalu kakele nata. Yani diaka, lau nga kakala. Yani Bayaya, nlatu nga kakala, kakele musi Damba ko, musi Bengela. Muntu wo wiza yandi kuna Damba. Wizi vwandi kuna Damba. Ti yatili nata e kalu. Kakala vumbula ye nkele miani. Iduvula wa kwekele nanga vo, wena vutuka kuna Bengela. Wa nani unata vo, muntu mosi usala kumpitumuna. Ele kumvutula kuna Bengela. Yani kakele kutu lau ko, kansi e yo yuma yo fomo yimbi kakele nwa. Ikele kunzengumuna. I dina kakele kitukile e lau. Nkumbu ani Bayaya. E mvula kizeye ko, kansi ampangi zame ze Damba, atwa kupanika e mo mambu, ngina bambudi atu e mbundu ye ntima. Ye baka diaka e mbila wankaka, ye mpangi ame vo, Mpembele Nkosi yandi. Vo, mbuta muntu, mbuta Kimena. Mono i Mpembele Nkosi, kuna Damba. Wata vovila Matsanga ma Lau ye Nsinga Ngola, yazeye mono vo. Ah! E nge Mpembele Nkosi vo, watu kungwe wawu weri Mpembele Nkosi. I mono ndioyo. E yani Nkosi, Nkosi kwani. Yani Nkosi, Nkosi kaka. E Nkosi na kawuta, kawuta make nkaka ko. Yani Nkosi kwani. E ndiona Nkosi yo mwana mpe. Na kawuta, kawuta make nkaka ko. Yani Nkosi kaka o ntekelo. Yani Mpembele Nkosi ndiona vo, e Nkosi, yani Nkosi kwani. Kawuta make nkaka ko. Nkosi kaka kawuta. Na katekula, katekula ke nkaka ko. Nkosi ko ni katekula. Disongele vo e Nkosi na kawuta, e mwana na kawuta, tekwele. Na tekula, e yani se na kakala Nkosi. E ntekula bika fwete kala ko, e Nkosi. Oh, Mpembele Nkosi, di matondo. Mbwene kiese. Nzeye vo, maukulu itwa vova mono. Diambu dia kikulu kwani. Atu mu kena moni nangi kiese. Una maukulu itwa vova. Kansi, nana itwa mu vova. Kitwa vilakana ko e kanda, lulemvuka. Kitwa vilakana ko kanda. Yani, mpangi ame nzolo vonda, kivilakene ko. Nze vo, maukulu twa kamba e mo ma makanda, nze vo nge zola mo. Kansi, e nge kuna Congo Brazzaville utukila. E ma nga kala ma utukutu kamba eto. E wau, e ndio mpangi tu diaka mulatu, wisi kutu kamba diambu die nsinga Ngola ye matsanga malavu. E wau ndio mpangi mo nkaka ya diaka, bayaya diaka, okala kuna dame, yani latu nga kakala. E wau tu di mona vo e papa mpaka zimene. Yani kele bani ke makidia ko yoyo ko singa Ngola ye matsanga malavu. Mpangi ama Azevedo Junior, kiambote di matondo muna ngindu zaku ye mbakisilu aku. Ntini twabakisila mambu twavova. Tubandiki matondo nge. Ku mpangi eto Ferreira João, nge diaka di matondo, tuzeye vo maukulu ivovanga nge ye mu kuna landi uninanga. A mpangi zama ko Joel Banda, nge diaka kiambote kiaku. Mpangi ama nkento La Rose des Adams. Yandi nga utsonikina vo: Mpangi ama, nalande lau uvwata. Vo kuvwete nge diaka se kitukila e lau. Vo kuvwete nge diaka kitukidi se e lau. Mama Rosa, di matondo, e longi diaku ngwidi dio. Vo mu kuna koko dingininanga mpangi ama nkento, ye mona sumbula vo. A mpangi zetu kuna Kinshasa, se vwa kwavonda, kuma kia kiketo. E keto dikotele muna ntima atu. A mfumu zetu abakidi e nsiku vo e kimvwama tukalanga kiau, e nzimbu ka zitwa monika ko. Amwene vo, avo avaikisa e atu eninanga vo anzenza kuna vata dieto, e kuma zo nzimbu zekota. A mfumu ena vangi kiau e salu. Wau, diambu disivika, yani luyalu baki vene nsiku. Etu tumwene vo ezo nsiku, nsiku embote. E wau, atu tukele banzila vo a mpangi zetu, afwemene. Amwene ni die mbi. Wa mu kuna yivu tuninanga. Ezo makanda mankaka vwidi vaikisa e koko. Katwa kutufinga ko. Katwa vova die mbi ko. Yani yau kaka twamona vo au navaika kuna vata dieto. Die mbi. E wau, kia diambu twafwemina. Eto tukala kuna mavata mau, ntangu tuzivutuki, katukembe mutu, tumwene kaka vo, sete tisiku ni pelese, twenda vutuki kututuke eto. Tuvutuka ye kiese. E wau ankaka, mukwenda kwa vutilinanga, mukwenda fweminanga, mukwenda fingenanga ya e atu. Wa kuma atwa kutufingila nga nki? Isi video dio. Mbuta muntu. Namona muntu akukambidi amu na tsema lavu. Ntama kakani na mpangi amu. Namona vo kuvingidi muntu ko kembi kaka vo, lwendi vaiki. Isala kubike nzo, atu afwemine. Disongele vo, ngindu zembi nga kala zau, kuna yoyo nzo, avo atwa kuvaikisa. Idina vo, sorry, ye mona vo, ye kambe kanda. Ngena longi. Ngena kwa bambule e mbundu. Ngena kwa kambi ko vo nani tuninangi ku Mputu, nani tuninangi mwakulu. E pata kalupila kani ko. Kikulu pe katupila kani ko. E diadi diambu kunda tukwenda. E mono, mambu ma kanda ivovelanga, ilongi ivanikanga ku kanda diambu. Kansi, kuna lumona vo kotela mu yayi mambu. Disongele vo, ntima yoyele, ituvengi mpasi. E Lukezo, vo atunge ezi nzo zani, vo atomese ezi nzo zani. Kavena e nzo ko, itungwa ku Lukezo, bakidi quarto bani sidi ku mbazi, mu kato. E o atu akele vwanda kuna zo nzo ze mindele, nga tuwana eto, nze zo vo atunge ku Lukezo, ku Mputu Lukezo. Nakavwande koko, nakabaki nzimfu, timona vo, wele vavi fulu kiandi, katunga diaka nzo ye nene. E kuma kanda diaukulu twa kuta vutuki, afwete kala e fulu ke lwakila, afwete mona vo nakakala mbuta, bakidi fulu kiandi kuna Palanga vo Golfo, tungidi yoyo nzo ye nene vo, tangu ze kaka cinco, seis quarto. Disonga vo e kanda na diza, eza gwanduka e fulu keleka. Idina akala ikio kifu ki na tungi e nzo yoyo ye nene. Na tunga yo nzo ye nene, fwete mona vo kwaku nzo kakala, katukidi kwani kuna vili vo yoyo nzo ye mindele, wele kota kwani kuna yoyo nzo katungidi yani mosi. E kuma yoyo nzo ye mindele, fwete futange e nzimbu ze nzo. Eto shukukulu lemvuka. E yayi nzo vo, masuku mamole kama kala mo, fwete mona vo, wele kuna yoyo nzo katungidi ye nene, inanga inzo kavengi masuku matatu vo masuku matanu vo masambanu, tangu zi kaka tsambwadi ape. Kavange fulu e kanda alwakila. Yani muntu le natungi nzo yayi ye nene, e wa fulu kesukulwele nitu, kase e mumbazi. Ikete kio. Kansi, eto tukele kwa banzila vo ampangi zeto, e wau tubakisi vo, ka ampangi zeto ko. Amwene vo, tukele au, mukwenda ninangi ku ntwala, eto, mukwenda sadi tuninanga. Katulendi dio zola ko, mbote tufwila va kimosi, tubakisi kweto dio. I mambu mambi, i ngindu zembi, atusongele eto. Mama Rose, longi diaku ngwidi dio. Nalandila ovwatele, vo kuvwete nge diaka seula, seula. Di matondo. O irmão Ferreira João que entende, abraço. Kenga Kitia, Mama Maria, Mama Mafuta, mpangi onkento Nzolo Vonda, Apasha Bora, kimbote kieno. Papa Batista e Mama Inês na Lausanne, kimbote kieno. Kanda diaukulu dini Kongo, mpaka zimene, mwakulu inanga, kimbote. Katupila kene ko, Pembele nkosi. Yandi nkosi kaka. Kimbote kieno. Kanda diaukulu, kimbote kieno. Lutoma sala. Tchau, tchau.